पूजा पाठ तो होइगा बहिनी, अब चली बूढ़ा का कुछ दान दक्षिणा दइ दी नियमचार। हाँ बहिनी, बिना बूढ़ा के खुस कैहे कहाँ बरत पूरा हुआ थै, कहाँ पूजा पाठ कै फल मिला थै पूरा। अब बहिनी, अबकी बूढ़ा का खुस जरूर करै के बाटे, चाहे जवन होइ जाए। हाँ बहिनी, बूढ़ा खुस करै के मारा लै लेहे हई साड़ी बहिनी, बढ़िया लाल लाल बनारसी वाली 5000 कै। अब बहिनी, हाँ, दक्षिणौ लै लेहे हई पूरा हरे, 10000 कै गड्डी बाय बहिनी, 10000 कै। आ मिठइया लै लेहे हई बहिनी, आ फलौ फूलौ बाय बहिनी, औ खिरियो उरियो बाय, सब बाय, पूरा हरे बाय बहिनी। अबे इकट्ठे थोड़ो सब धरे हई, पहिले लइ चली एतना दी बूढ़ा का, बूढ़ा खाए, खुस हुएँ, हमका आशीर्वाद दिएँ। अम्मा, ए अम्मा, बूढ़ा। अब बहिनी, हमरे बूढ़ा के बैठे नाहीं रहाइस रहा थै। ए नहीं के, रवल मारा करा थीं चारिउ ओर। गए हईं गंगाराम के माई के लगे। हाँ बहिनी, गंगाराम के माई वनकै पक्की सहेली हुअइँ। जब ले वनसे बतलाय ना लिया थीं चार बार, तबले वनके रहाइस नाय हुआ थै। का बा रे मोटकी, गोहार लगाए है? अरे अम्मा, आवा, आवा। कहाँ चली गए रहू? कब से गोहरावत हई, तोहार कहूँ पता ही नाई। आवा अम्मा, आवा, आपन दक्षिणवा न लियबू? अरे मोटकी। अरे गोड़े गिरी थी अम्मा, हमका आशीर्वाद दिया अम्मा, हमका आशीर्वाद दिया। अरे खुस रहो हमार मोटकी, खुस रहो। अरे हमार मोटकी, तोहिका हम आशीर्वाद दियत हई, तै ऐसे ही अउर फल फूल, अउर मोटा, अउर मोटा, अउर मोटा। हम असीस दियत हई मोटकी, हमार मोटकी पतोहिया, तै ऐसे बलशाली बनी रहो, ताकतवर ऐसे बनी रहो, कमजोरी तोरे नगीचे न आवइ पावइ। अउर हमार मोटकी हमेशा हँसत मुस्कुरात रहे। बूढ़ा नहीं के, यस नाहीं कहतीं कि हमरे मोटकी के लाटरी लागि जाए, 2 लाख कै, 4 लाख कै, 10 लाख कै, 1 करोड़ कै। हमरे मोटकी का माया मिलि जाए, माया, खजाना मिलि जाए। ए नहीं के, यका कदा आशीर्वदवै नाय दिया थीं। हाँ बहिनी, के जानै आशीर्वाद दइ दिएँ बूढ़ा, कहि दिएँ, वनके मुँह के जय होइ जाए, हमार लाटरिये लागि जाए 10 लाख कै। कहतीं नाय हैं मुला बूढ़ा का। अरे मोटका, अब उठबो करबो कि उलट देबो गोड़वा पकड़ के हमार? गोड़वा नाहीं छोड़ती यहाँ। अरे मोरी मइया। हना लिया अम्मा, हना। 5000 वाली साड़ी देहे हई, आ दक्षिणा देहे हई 10000। अम्मा, 10000 कै गड्डी बाटे। आ लिया मिठाई अम्मा, एम सब मिठाई बाय, सब मेर कै। खा लिया अम्मा, खा लिया। आ खिरिया लइके आवत हई अबे। खिरियो बाय अम्मा, फलौ फुलवा बाय। खा अम्मा, मिठइया खा, खिरिया लइके आवत हई अबे। हाँ मोटकी, हाँ। अरे बहिनी, आज तो लागत बाय कि हमार लाटरी लाग गए बाय, लाटरी। हाँ बहिनी, साल भरे में यही एक दिन बाय, जवन हमरी ताईं बड़ा बढ़िया रहत है। हाँ बहिनी, हमार बड़ी मजा आवत है आज के दिने। बहिनी, हमरे तीन तीन पतोह हैं जानिउ, ललकी, दखिनाही औ मोटकी। बहिनी, आज के दिने जान लिया, तीन तीन जगही नेवता रहत है, औ तीनौ जगही से बढ़िया बहिनी दक्षिणा वक्षिणा मिलत है, खाई पियई का बकाइदे। अब देखतिउ नाहीं बहिनी, आँखी के सामने, हमार मोटकी पतोहिया, देखती हौ बहिनी, 10000 देहे बाय, 10000 खरखरौआ नोट। एक ठी सड़ियो देहे बाय 5000 वाली, एतना ढेर कै मिठाई उठाई दइ देहे बाटे। अब बहिनी, चली खाई मजे से बैठि के। हाँ बहिनी, हाँ, ललकी, दखिनाही हियाँ से पूरा हरे मिला बाटे। हाँ, मतलब कही तो बहिनी, सलिया भरे मा दुइ तीन करवा चौथ हुअत तब भले रहत। हाँ, मुला एक्कै दिन आवत है। लिया अम्मा खिरिया, लिया, लिया, पी लिया, गरमै बाय अबहीं। अरे मोरी मइया, का रे मोटकी, कौनो हुआँ हमरे टंकी वंकी फिट भई बाटे, जवन पूरा भगोनवै लाइके, उठाइके दइ दियति है हमैं? केतना खाबै हम? अरे अम्मा, खा खा, मन भरि के खा, पूरा हरे बनाए हई, अबहीं अउर धरे हई, जवन सोचती हौ कुल तुहिन का लाइ के दइ दिए थे। बाय भई अम्मा, बाय, खा लिया, इतने दिन टाइम बाय। अच्छा अम्मा, हना तू खा, हमहूँ जाई खाई, हमरे बड़ी जोर भूख लागि बाटे। भिनसरहीं से भूखी पियासी हई, अब पूजा पाठ होइगा, अब हमहूँ जाई खाइ ली। अम्मा, लिया, खा तू। जा मोटकी, जा, जा खा तै, जा। जाई बहिनी, नौकी सड़िया जौन पाए हई, औ रुपयवा, आ जाई अपने पेटिया में बंद कइके बहिनी धइ दी औ ताला वाला मारि दी। हाँ, आ कवन पता बहिनी कब के कहाँ से लखत रहे, हाँ, चोराइ लइ जाए। ला बहिनी, लै जाए के पहिले एका कुल धई दी ठीक से, तब वही लागे बैठ के आराम से सोगा के खाई। नम नम नम। वाह बहिनी वाह, आज तो आनंद ही आनंद बाय। बहुत तगड़ बनी बाय बहिनी खिरिया, एकदम मजा आई है मजा, बहुत मस्त बनी बाय। नम नम नम। बहिनी, वैसे तो हम कही थी ना, भूखा रहे फायदा बाय बहुत। हाँ बहिनी, बढ़िया फल फूल खाए के मिला थे पूरा। अरे, जितना मन कहे उतना खा। ला बहिनी, हाली हाली खिरिया पी लिया, भैया कटोरा और धरे है यहाँ। आज बढ़िया मस्त खीर बनाए है बहिनी, अब खाब खूब। जय हो चौथ मैया की, जय हो, जय हो। नम नम नम। अरे बड़की जिज्जी, अरे बड़की जिज्जी, तू तो हुआँ तो भिनसरहिन जुटि गइव खाए। परसाद वरसाद बाँटिव जिज्जी कि बस जुटि गइव? अरे ललका, दखिनहा, परसाद त हमरे भिनसरहिन बटा। गाँव भरे मा सबसे पहिले परसाद हमरेन घरे से गवा है। हमार बूढ़ा गई गाँव भरे मा परसाद बाँट के आई सबके हियाँ। तो दुइ जनी कहतिया परसाद वही नाई बाँटियो। को तोरे हियाँ नाई गई का, तोरे दुइ जनी हियाँ हमार बूढ़ा? तोहरे सबका नाई मिला परसदवा? अरे नाही बड़की जिज्जी, आई रही तार बूढ़ा परसाद बाँटे, दे दे गई। तब का दुइनो जनी मार कहती है कि परसाद वरसाद नाई बाँटी, खाए जुटि गई। अरे बड़की जिज्जी, उ तो हमरे सब तहार मजा लेत रहेने। आवा ललका, दखिनहा, आवा आवा, खीर पी लिए जा तोरे सब जनी। अरे नाही बड़की जिज्जी, खीर के तो नाव न लिया, एकदम मन भर गया कलिहा से खीर पियत पियत। पी लिया बड़की जिज्जी तू। हम तो पीबै करबै। और बता बड़की जिज्जी, तार बूढ़ा जौन टुनकी रही ही, खुश भई कि नाई? अरे निया के चार देव पुरारे कि नाई बूढ़ा का अपने? मन आगे भई कि नाई बूढ़ा तहार? अरे ललका बहिनी, पूछा ना, पूछा ना। अरे जैसन 500वा नोट पाई बूढ़ा, बनारसी साड़ी लाली लाली, अरे बूढ़ा फूल के घुघरी होई गई। एकदम खुशी के मारा मन के कौनो ठिकाना नाई। अरे चला बढ़िया, बहुत बढ़िया बा हो बड़की जिज्जी, तार बूढ़ा मानि गई हैं। हाँ, मान तो गवै की बूढ़ा। अरे आशीर्वादो दी हमका। और का बड़की जिज्जी, बिना सास ससुर के, बूढ़ा बुढ़ऊ के, अपने से जवन बड़ा है, बिना उनके आशीर्वाद मिले कहाँ बरत पूजा पाठ के फल मिलत है? अपने से बड़ा के आशीर्वाद तो चाहबे करी। कहो बहिनी लोगे। हाँ ललका बहिनी, सही कहती है तू। और बतावा बड़की जिज्जी, का पाई गिफ्टिया, का देहे बड़े जने कलिहा? अरे दखिनाई, कुछ पूछा ना। अबकी झिनकुआ का बप्पा बहुत बढ़िया साड़ी लाया है हमरी ताई, हरियर हरियर। अरे वहमन डायमंड लाग बाय, डायमंड। डायमंड लाग बाय? हाँ, डायमंड लाग बाय। ए बड़की जिज्जी, तब तो बड़ी महंगी हुए सड़िया। हाँ, तो और का? हमरे झिनकुआ के बप्पा कहत रहे, "बहुत पैसा लाग बाय यहमा मोटकी, ते गिन ना पउबे जितना पैसा का बाय सड़िया, बहुत महंगा साड़ी बाटे।" अरे, वही सऊदी से लाया है। लुकवाए के धरे रहे, हमका देखाए नाय। काल ही उहै जब गिपिट दिहिन तब हम देखेउ। का जानी कहाँ चोरवाए के धरे रहे। बड़ी बढ़िया साड़ी बाटे, एकदम हमरे मन कइ। हाँ बहिनी, हमरे झिनकुआ के बप्पा पहली बार इतना बढ़िया गिपिट हमका देहे है। हम बहुत खुश है बहिनी, बहुत खुश है। अरे, इतनी नीक साड़ी बाय बहिनी, कहे विश्वास न पड़े। हमरे गाँव भरे मा वस साड़ी केहू के लगे नाय न, हाँ। इतनी सुंदर साड़ी बाय। अरे, और बतावा ललका, दखिनहा, तोरे दोनों जनी काव काव पाइव कलिहा गिफ्टिया मा? आपन नाय बतावतिया है दुइनो जनी, हमरे पूछतिया है। अरे बड़की जिज्जी, हमरे कलुआ के पापा डायमंड वाली साड़ी तो नाय देहे हैं, मुला जिज्जी बड़ा बढ़िया लखनऊआ लहंगा लाए हैं। इतना सुंदर लहंगा बाय कि हम का बताई, उतना बढ़िया लहंगा तो हम कभो देखे नाय रहे। बहुत बढ़िया लहंगा बाय, एकदम हमरे मन कइ। बहुत बढ़िया लहंगा लाए हैं हमरे कलुआ के पापा। हे देखा बहिनी, दखिनहा ही तो लहंगा पाए बाय, लहंगा, लखनऊआ लहंगा। हाँ बड़की जिज्जी, हमरे सलोनिया के पापा हमरे ताई डायमंड वाला हार लेके आए रहे, वही दिहिन ही गिफ्ट में हमें। अरे मोरी मैया, डायमंड वाला हार बहिनी, डायमंड वाला। अरे चला बड़की जिज्जी, अपन सड़िया दिखाई देती जवन बाटे डायमंड वाली, हमरे सब देख ली थे। अरे, अब बहिनी बता, हम पैक वैक के धइ दे ही बक्सा वक्सा मा ताला वाला मारि के। अब कहाँ जाब निकारे? अब बियाह उआह परे बहिनी तो निकारब, पहिरब तो देखबे करी, हाँ। कवन कहीं मारी, कहूँ तोहरे सब चली जाती है, देखे के न पाबू फिर। देखियो ललका जिज्जी, देखियो, देखियो मोटका का कैसे बहाना मारी। हाँ, दखिनहा ही है। हाँ बहिनी, बतावा ले, बतावा। इतना महंग के साड़ी हमरे झिनकुआ के बप्पा हमका देहे हैं। इनके सबका दई दी तो उन्हें टोना लगाई दिए बहिनी हम, हाँ, टोना लगाई दिए हमरे सड़िया में।